El sarampión es una enfermedad altamente contagiosa que se transmite al toser, estornudar o tener contacto cercano con personas infectadas. Inicia con fiebre, tos, ojos rojos y luego aparecen manchas en la piel. La mejor forma de prevenirlo es la vacunación. Mantener el esquema de vacuna al día protege a los niños, a la familia y a toda la comunidad. Prevenir está en tus manos. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Pütüjaa aa'u tü wanülüü sarampión münakat, türa o'ttünüsü maala a'walakajaamaatüsü süka sünainjee oonojoo otta müsia asheujaa sa'aka watta saalii wayuu müinka nünainre tü wanülüükat. Yalaala, oushuushi, aisü no'u, oonojüshi, ishosü no'u waneepia. Otta müsia yalaala, ee'iyataa müsia sütouktajee süpüshuale shüliwanalein jia. Jaa'inmajiraapa waneepia, jiirakaapa sümüin tü vacunakat paala jüpülapünaa jü'itaanüin jia. Jiirakaale tü vacunakat jü'itaanüin nanain tepichikanairua otta müshia napüshikana napüshua wane'ewai nakua, aneena jia, aa'inmajaweena jia waneepia. Jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.